زایشگاه مادران و نوزادان رشت اونقدر اورشین دورشین بو کی به خیالی ویشتر زنکان ایجانایی تصمیم بیگیفته بید او شوره بجدا ببید. بجدا بوستن یعنی مار زاک جا جدا بوستن، یعنی زایمان کودن. ایتأ میانسال مردای واگردست بوگفت: پارسال هتو شلوغ نوبو. الان سک خو صاحبه نشناسه. بوگفتم: ان چی حرفی ایسه حاج آقا؟ سک چیه؟ بی‌ادبی! امی دیل دپرکستن دره امی زنکانه ره. شما اجور گپ زنیدی؟ زرخ‌دا مره فندرست. هسه تو چره دسپاچی؟ تی اولی زاکه؟ بوگفتم: بله. وای، پس آشخوری. هسه بیدین من چی بکشم، 11 بار بمام ایه. حوصله بوکون. بوگفتم: اوو، 11 تا؟ بوگفت: اوو چیسه؟ تی زبانه گاز بیگیر. بوگو ماشاءالله. مره گوم‌گومو بوکودم: بیچاره زنه 11 شکم بزه، بزون هن گه من چی بکشم! بوگفت: چی بوگفتی؟ بوگفتم: هیچی آقا، من حرفی نزم کی. بلندگو جه دوخادد: شوهر خانم بانو، شوهر خانم بانو. مردوم بزور راه وازه کودید. بوشوم جولو. پرستار کی می واپلکسته دیمه بیده، بوگفت: نوا ترسه. تی خانم خون احتیاج دره، وا بیشی بخش خون، خون فدی. تا او روز ته خون فنده بوم. پرستار کی سوزنه فوقاست می دس رگه میان، ناگاه ایجگره بزم. پرستار زرخه خنده بوکود: اوه، مردکان هتوییدی ده، ایتأ سوزنه طاقت نأریدی. پس بیچاره زنکان چی کشیدی؟ هتو کی تخت سر خوفته بوم، می سر سیاهی بوشو. ایتأ پیله درد دکفته می تک پالوی و شکمه. شکم میشین هتو باد بوکود، باد بوکود، باد بوکود، ببوسته نه ماه شکم‌دار زنکانه مانستن. پور دردی جا می دندانان به هم گنستیدی. زاو مانستن فریاد زه‌یی. دکتر و پرستاران می سر جور حلقه بزه بید. آها زور بزن، آها زور بزن، ده پور نمانسته. هرای بزیم: زور چیسه آخر آقای دکتر؟ من چره وا زور بزنم؟ ایتأ صدا بوگفت: پس چی وسی بمویی زایشگاه؟ زور بزن، حرف نزن. بوگفتم: آقا اشتباهی بیگیفتیدی، زور چیسه؟ ای خدا. مره فکر خیال کونم کی فیلمأن میان پرستاران زاوی ناز و نوازش کونیدی. هیا پس چره هتویه؟ درد ویشتر و ویشتر بوسته بو. چی بوکونم دکتر؟ بوگفت: فقط زور. هسه هتو عرق مره فیه و می جان هیسته بوسته بو، سرده بوسته بو. تب داشتیم به خیالی. خواستیم تخت جا ویریزم. مگر وهشتیدی؟ دکتر بوگفت: زاک سر گیر بوکوده، نچرخه. ایجگره بکشم: سزارین بوکون دکتر، من بمردم. دکتر بوگفت: سزارین چیسه آخر دکفته شیمی همه‌تأنه فکر خیال میان؟ انشالله طبیعی زه‌یی. بعضون اینفر داد بزه: فورسپس باورید، فورسپس. یا خدا، فورسپس ده چیسه؟ اشأن چی گیدی؟ ایتأ دستگاه کی ماشو و انبور مانستن می نظر امویی، باوردید فدیدی دکتر دس. بمو می طرف. بوگفت: آها وازه کون، نترس. بوگفتم: چی وازه کونم آقا؟ تره گم وازه کون، تره گمه نوا بستن. تقلا بوکودم هندیم ویریزم. می بازویه بیگیفتیدی. زمین و زمان می سر دور چرخستی. او چی کودن دری برار؟ آرام بیگیر. چره سوزنه بکندی؟ هتو تره خون شون دره، واخب نیی؟ بانو یواش یواش راه شویی و زاکه قونداغه به کشه داشتی. خواستیم فگیرم، ونشت. بوگفت: من بزم، تو چره زرد زله‌ی باوردی؟ بوگفتم: هیچی بابا. وختی شوندیبیم ماشینه سواره بیم، او میانسال مردای خو زاو زنکه پیش دوبو. قونداغه کشه گیفتو. امی امرأ همقدم بوبوستو. مره جه خنده شو، یعنی مره مسخره بوکود. بوگفت: خا، قدم نورسیده مبارک. هسه بفهمستی من چی بکشم؟ ان اول کار.